ดีเจคำเพชรไปตี้ไหนเนี่ย อ๋อ ต๋อนนี้มาร้านเพลินนะครับ ร้านเพลิน ร้านเพลินอ่ะ ร้าน ร้านเพลินนี่มันอยู่ติดตี้ปุ้น ติดอะหยัง อีอันอะหยังก็ ตี้ปุ้นไหนละ เออคำเมอ บ่ใจ้ เออคำเมอนี่มันร้านตี้ อ๋อ สุดท้าย เออคำเมอสุดท้าย อันนี้มันติดซอมบี้ ซอมบี้ แล้วก็มา ซอมบี้ ริมทารา แล้วก็มาเพลิน แล้วแหมสักกำเฮาจะปากั๋นไปปุ้น เออคำเมอ เออคำเมอ คุณผู้ชมไปตวยกับกาแฟเจ้า กาแฟ โอ้ เออคำเมอนี่ บรรยากาศสุดยอดเจ้า ไป เดี๋ยวช่วงหน้าจะต้องไป มีคุณครู แล้วก็ ผอ. หนุ่มแกงโฮะพาไป ครับ ใช่ บรรยากาศดีขนาดเลย เฮามาตังปี้คำปองพ่อง สวัสดีเจ้า วันนี้ปี้คำปองพาแอ่วตี้ไหนก็ ร้านเออคำเมออะ บ่ใจ้ อันนี้ร้านเพลิน อันนี้ร้านเพลินเจ้า สักกำจะไปเออคำเมอ เฮามาตั้งหลักมาจากร้านซอมบี้เจ้า ซอมบี้ ดีเจคำเพชรพาหลงตี้ในป่าในเขาปุ้นเจ้า จริงด้วย พาหลง GPS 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 พาหลงเจ้า ครูคำพิงกับครูคำมาศเหรอเจ้า เจ้า รายงานตั๋วกำ ค่ะ อันนี้คำน้อย อันนี้คำมาก คำมากกับคำน้อย ดีเจคำมาก มากับดีเจคำเพชร น้อยมาก กับคำปองค่ะ แล้วก็ไอ้หนุ่มแกงโฮะ มากิ๋นกาแฟ กิ๋นชาเขียวล้ำลำ จัดงานเหมือนกัน ขอขอบคุณเจ้าภาพ บันเทิงมากค่ะงานนี้ วันนี้นะเจ้า ชาเขียวล้ำลำเจ้า ไอ้หนุ่มแกงโฮะ ขอบคุณเจ้า ชอบฟังพี่น้อยมากมากไหนดูนะ เออ มันลำด้วยนะ ตี้เพลินนี่นะ เออ เออ เจ้า เดี๋ยวถ้าไปตังเออคำเมอก็ซ้ำลำแบบนี้ก่อนเนอะ อ๋อ มานี่ก่อน วันนี้นะเจ้า ก็ขอบคุณ มานี่ก่อน มานี่ก่อน ขอบคุณ คุณผู้ชมฟังแล้ว มานี่ก่อน มานี่ก่อน วันนี้ขอขอบคุณท่าน เอ้ย ไอ้หนุ่มแกงโฮะนะเจ้า วันนี้เป๋นเจ้าภาพเลี้ยงกาแฟน้องๆ จากแม่เสลียงนะเจ้า เดี๋ยวศรัทธาตังแม่เสลียงกับสันทรายจะเป๋นเจ้าภาพค่ะ จื้อวัดหยังเจ้า จื้อวัดหยังเจ้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมหยังเจ้า ปฏิบัติธรรมหยังวะ พุทธอุทยานบูรณรัตน์ธรรม โดยท่านอาจารย์รัตน์เนาะ เจ้า ท่านอาจารย์รัตน์ รัตนยาโน พุทธอุทยาน ใช่ หลวงพ่อ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาแม่เสลียง บูรณรัตน์ธรรมค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาแม่เสลียง ลูกศิษย์ลูกหาท่านรัตน์เจ้า ท่านอาจารย์ วันนี้มากราบท่านรัตน์เจ้า เพราะเปิ้นอยู่แม่เสลียง มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ก็เลยมาพบท่าน มากราบท่านในวันนี้เจ้า ลวดมากิ๋นกาแฟ อยู่หน้าวัด ลวดมากิ๋นกาแฟหน้าวัด อยู่หน้าวัด นี่มีเตียวมา ด้วยความใจดีของไอ้หนุ่มแกงโฮะเปิ้นก็เลยเป๋นเจ้าภาพเจ้า ร่มรื่นร่มเย็น ใช่ เปิ้นทำอะไรก็ ทางเข้าเป๋นเขาวงกตเจ้า กว่าจะมาถึงนี่นะ บ่ใจ้เจ้า ผิดตี้ข้าเจ้า ข้าเจ้าป๋าอัน GPS ป๋าข้าเจ้าบน ดีเจคำเพชรก็เลย ป๋าบนแอ่วเขาวงกต น้ำตกตัดหมอกเจ้า อ๋อ มาแล้ว ไปแถวแม่แรมมาเจ้า แล้วคำนี่มันน่ากลัวนะ มันคือคนลงกับส่งนะ เออ ใช่ คำจี GPS คำจี อันวันนี้ เดี๋ยวอันอะหยังก็ ขอปิดรายการ อะหยังดี ดีเจคำพาทัวร์ ดีเจแกงโฮะพาทัวร์ ขอลาคุณผู้ชมตี้นี่ก่อนนะเจ้า ขอปิ๊กปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ปี้คำปองเจ้า ตี้แต๊เปิ้นจื้อปี้ปองนะเจ้า ชนะนาน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ ข้าเจ้า เปิ้นมาอยู่ในทีมเนาะ เปิ้นมาอยู่ในทีมอัน จังหวัดมหานครเนี่ย คนเมืองอู้กำเมืองก็ต้องจื้อคำตวยกั๋นเจ้า คำเพชร คำปอง คำน้อย คำมาก คำแกงโฮะ บ๊ายบาย สวัสดี ไอ้คำ ไอ้แกงโฮะนี่เขาปอจะบอก จบตี้ไอ้คำโฮะ แกงโฮะนี่เขาปอจะบอก จะบอกครบแล้วนะ จะเจิมคำแหม ไอ้คำโฮะ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า ยินดี นะเจ้าคุณผู้ชม ปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า